们的教授，蔡教授，ato polong ko kakitaan no misatoyngay. Nga'ay kita to haw, mala haw. So'elinay to. Mahemek ko faloco' a minengneng to kasa'opo no mita o kakitaan itini i 文化会馆。 Caay ko mihecaan ko salicalicay niyako Ami 工作坊, minanay kami, miwadwad kami, minanam kami to nafana'an namo. Anini a romi'ad, saka tosa a romi'ad anini. Pasadak to to nafaloco'an no kakitaan no nani tiniay i niyaro', tiniay i toying aca a makakitaan, sanay ko faloco', ira anini ka'ayaw namo a masadak ko, masadak asa ni to, paciyaw nangra, asa ni, mita han to piharateng to, micekiw, mileced, miparo itini i pono' no mita to, masapakaanay ko caay kalalacah a lekakawa no mita misa'amisay. So'elin to, mafana' kita to no niyaro'ay a pinangan, makapahay to tamaanay a naikoran no to'asi, caay to kalalacah. Asa ni matahira mo, isa ni i 'ayaw no pasoray sa ni, o roma ko matahira no mita. Ato ki, manga'ay malaalaala kita ko hatiniay a fangcalay a kakawa no to'as. No hatini, macacamocamolay to ko aro' ita itini i toing. Nima to a niyaro' a lekakawa i to fangcalay han ita a maalaala, micekiw kita. Na, sa'opo han to ita itini i toing, mala mita to a selakawan itini misatokay, sa ko noniya maharateng koninan. Kawrira, kamowac sa o tomo, kakitaan no itini i toing ko mamisolinga, mamipatafraf to hatiniay a pinangan. Na, ikor to i, ira to ko sapodoen no kapah ato no ita itini i toing. O nanay no faloco' no niyam koninan, no niyaro', no toing. Adaan ta ko ini niyaro'ay a makapahay a pinangan a lekakawa a ilisin ato lisin aca itini i niyaro' i, tayni ta i tokay. Masahan han ita ko demak, tiniay to ko 'orip no mita. Mafana' kita. Toloay to ko kasadodo no 'orip no mita itini i toing. 大概有三代，好，大概有三代。Saka mako a nafana'an koninan. Pakat ni Alapin. So'elin to ko kalomad no mita itini i toing. Pinangan to ko tomo no mita. 几届了？Tomo 第几届了？第五届。 第六，第六届。Nengneng to ko kasadodo no mita itini i, mala 现存 tomoay itini i toing. Nengneng han ta i, caho ka solinga mapatireng ko no mitaay itini misatoyingay a lekakawa. Pakayni to i ilisin i, to sa o sifo aca ko misi'ayaway, midemakay, kao kita, tengil sanay ca. Nangaya hanan hakiya, tengilen ta aca sa ni, o no mako a pali'ayaw a palalan a sowal i, nanay. O maan ko kakitaan, sadaken no tacacay sa ni, o maan ko tayal no kakitaan. Maanay ko pisi'ayaw to niyaro'. Masamaanay ko kakakitaan no itiniay i toing i niyaro' a mikowanan, misakawanan a niyaro'. Maparaday hakiya. Haw, tengilen ta aca sa ni ko sowal nangra. O hatiniay a demak i, anini a mihecaan, pisitapang. Pisitapang koninan a miwadwad, mipatireng, pacoker. Nanay malahecek to itini i toing, sanay ko faloco' niyam ko 'Amic 工作坊. Mapolong ira kami anini, ko misa'amisay sa matayra itini i 工作坊 a singsi. Sanay ko harateng no niyam. Nanay o kita o tomo, nanay, mala tomo kami sanay itini i niyaro' no mita itini i toing i. Han ko pa'icel to faloco' itini i niyaro' no mita. Piyaw so misingkiwan kako, taocoran kako, piyaw no mo kako, aka hanen ko faloco', matengil ta i saan ko sowal ni 方东秋，方教授。 Kaocoran ko kakitaan, kaocoran ko tomo hananay. Anini, ato kira ko faloco' namo. O taocoran to no niyaro' kami sanay ato ko faloco' namo. Ano mahaen to saw. Tangasa sa ni ko sowal no tatosaay. Han aca ko mako a palalan, a pa, mi'ayaw sa to sowal. Nanitini, tayni i 'ayaw ta mitengil to sowal ni 金城总头目，ci Mayaw. 黄金城啊，黄金城前总头目，报告各位。 Hanako, 蔡教授，蔡教授啊，polong singsi ay. Todong to papakafana' to niyo caay to kafana' itini niyaro', to niyo likakaw finawlan, ipaytemek finawlan itini niyaro' ta. Saka, cima ko caciyaw sato kamo, ci Mayaw kako, mama ako ci Namoh, sa ci Mayaw Namoh, hanay ngangan. Kora Mayawan hanay hato, malikafay to taw, halisihsi, fafahiyan sa. Mahan ko caciyaw, mama ako ci Namoh, halipohpoh, fafahiyan. Mahan ko pangangan ko to'asay itiya haw, saka inian ko palawla ko caciyaw. Kona pakaynian kini kakitaan hananay, ano itira i niyaro'. So'elinay to o karacak no niyaro' koranan. Awaay ko sano awa pacoliay, ato sa to ta'ong. Hatira itiya haw ko no todong to kakitaan hananay. Kora roma to kora, kora no kakitaan hananay han. Ira to ko masakapotay han. O mamikaykaykay aca to nira kora roma niyaro'. Ano ito o kakitaan ko pisanga'ay, o patirengay. Kami, lekoay to saciya to sakafangcal no niyaro', sakafangcal no wayway no niyaro', a midemak to no likakawa no niyaro', a hatiraay ko todong to mala kakitaan hananay, hananay. Pasowalan to kita matini, pakayni to napi Pangcah mihecaan, pinaay ko ni o lisin no mita pisanga'ay to likakawa. Masahaw. Maharateng to siyongac. Maharateng to siyongac, cikat ko sitapang i. Tahakan to mi'anip ano roma itiya. Sakatosa a folad. Mikapkap to. Tatahalay tolo folad saka sepat a folad. Ona ma folad to niyanan i. Ora ma, iraay i loma' mato'asay, awa to ko tayal. Maharateng to mikapkap, maharateng to mi'anip. Mitayalay to mato'asay tiya. Misanga' to dadangoyan. Misanga' to pacin. Misanga' to dadiwo. Mamaan, mikawit to safang. Sapisalil. O kakahaway kay nira. Hatira ko demak no tira i niyaro', to niya o todong to ma'oripay tini tatihi noriya. Itiya haw, ora niyaro' to haw, nani tira i Safa'edan, nanay niyam itiya haw. Na haw, malinah, na haw, mato'asay itiya haw, mingata kami toriya. Na mangata ko piseleman, mangata ko pisafangan sa. Linah sa malinah ta i kawit no lalan. Kecor sa to toriya. Matiraay ko ora demak no mato'asay tiya haw, malinah ta i tatihi noriya. Sa cingangan sa kora Safa'edan, Nalacolan to. Sa ona paloma'an itiya haw kora haw. Malaliw kora na sota' kora haw. Tayra to roma ahiya, o Nalacolan, pangangan kora. Malaliway to sa'ayaw a niyaro' kora na. Sa, tira to i kawali no lalan ko aro' no sata'emanay. Ko hofoc niyam haw, tira i kawali no lalan. Hay, tira to, tahira to i ka Hari ka, pakarongay kami, kita to mahapinang niya ko, o nani tiraay kami tini, tiraay to Safa'edan, tira Nalacolan ko 'orip, mahaenay. Itiya mafokil kako. Tora pitangtang ko mato'asay itiya haw. Maherek kami ani, mifafa kako, atek saninci kako itiya. Mifafa kako, matoro' kako tayra iya, ronang sa kako hatoya, mifafa, ano mironang i facal. Hatiraay, ora nang maharatengay ko. Sa, maharateng ko ani, Nalacolan. Singanganay ko Nalacolan, han to mirayon ta sota', Safa'edan ko Nalacolan, han to kora oma. Naloma'an tiya kora na. Sa ma'orip sato kami tini wali, itira to tahira i pakarongay. Itini to pakarongay kami mafana' to likakawa to so'elinay no sata'emanay nanay a finawlan. Tiraay sangkac. Misitapang a mi, malepon to i 'anip, nikac, ni sakacecay mikapkap, sangkac, siyongkac, sakasepat a folad. Saka natosa mikapkap itiya i, mafana' to mato'asay, mangata to misacepo'. Sa misanga' to to dadangoyan. Misanga' to pacin. Mikawit to to niya o salil. Mahaen itiya haw. Tamdaw to to, ya, to mangata to misacepo' sa. Ira to ko mamaan o kapah, milisay to to kakitaan. Masamaan, maraw to pisacepo'an ta ko kakitaan. Mitengil to ko kakitaan. Tosa pakasa'opo, misacepo'. Ato ki ira i faloco' no kakitaan kora. Mitoray kita to faloco' no kakitaan, ato ki fangcal kora mihirinah, ta'ongan ta cinira. Sa itira to kora 'icel. Sapalemed to ko Kawas, nga'ay. Ha, nga'ay to. Misacepo' kita ini, ano sa kora, kora ya. Kora kakitaan ta. Tiliw sato ko mama no kapah ko finawlan. Ato mihiya to, misacepo' kita sa. Ya misacepo', aya no kay, dadaya. Tayra to i pisi, miala to ko kama kapah. Oni o pakarongay hananay, afat to tayni lotok, pipenenan. Safalofalo, haro ko keliw, ako, ko acam. Kalorakelaw to dadaya, o maan, aw, cikcik, hara. O afat, ya nira mifalod, sapilakelaw to mifacal. Ira ko takora'ay tiya ka haka ko mikapkap tiya ko takora'ay. Sa, o no kapah to haw, pacin to tini i riyar. Mahaen kora sisir kora. Tiya dadaya, ta milakelaw pakarongay, ta riyar ko kapah. Selem aca milakelaw, ira ko kaso tiya. O no kaso tiya haw, teking hananay, teking likat sa, sapilakelaw, maanay. Ta tahira sato to dafak. Ta to dafak tiraay, itira sa pay demak ato malahok, maranam, tira mangata to kalahokan sa no nokay to. Tama, hecera to maemin kami stika no kapah, ras to mato'asay masa'opo to tini iya. Ora cakacakal sa to i, nora, ora kakalas, kira, ora cakal han nai i roma, itiyaay, madeng to kami a mimaan sa, tayra, tarariyaray, pasalil, mahaenay kora, ta, nokay to kalahokan matatama, kalahokan to, kita pisafel, harap pisafel mitangtang kora foting, ta, cecay sita o titi, ta tayni i riyar mipaypay. Mita'ong, paypay sato, tayni misalisin tayni i riyar. Na pakaen to ni o malataw, malataw han ko Kawas no riyar. Saka kira misalisin. O, mita'ong to tira. Harap mita'ong to ra nani, kami, o, ta sa, nokay to. Karay sefi, ta malahok. Matira ko pisacepo' hananay tiya haw. I malahok sato i, ora silsil no kakaenen haw, tipil i. Hapinang, no to'asay haw, tangta'ang ko, sisitangta'ang ko, adihay pinaro ko tipil, hari pakaromay, ato tosa to ko kalang, tosa to ko pay'ol, hatira to. Nawhan mafana' to, nano 'osaw no to'as, mato'asay mahaen, mantala no, saan kora tipil. Harap i mama no kapah, pakaromay, oy mama! Papiyalan to tipil tara cangraan. Itiya to, ya 'osaw maemin ha. To to pakaromay ko maanay. Hatiraay ko i odong ko misacepo'ay hananay. Tamiyaw to ko ni malepon to ko sacepo'. Kay ko noray. Mangata to pi, ira norma, caho karaw ko pipanayan. Mapapalipaliw ko kapah. Norma, mimatang to roma. Ancay, mikeri iraw, mata ko pikeri to kosoy itiya haw. Tiya mato'asay to kafana' kami kita. Ira to ko no paro a loma' a tayal. Itiya to tatayal ta, sa mapapadapadaw, masakapokapot kora. Mapapalipaliw han itiya. Hay mahaenay ora. Tatahira sato i, enem ko folad. Misitapang to i panay. Misitapang panay, ira to ko tarariyaray, misalil, mimaamaan. O ngira kora, ira ko dadangoyanay. Matiraay. Oni sacepo', mahaen sacepo' kora. Kaora sato maraod to ko panay. Tayra i sicikat, pito ko folad. Maraod to ko ilisin. Ta, ilicay to ko mama no kapah. Ta, ito iya misacaciyaw to ni, pahay to kakitaan. Hay, namo sato mama no kapah. Komi sisil to ni o nikakawa kita o masaniyaro'ay. Sa mama to no kapah komi Saci, ay matayal to, misanga' to ni o todong to, fangcalay a ikakawa no niyaro', sa masafinawlan. Hanay ko niya simak to ni. Ka, paraw to to kay, matoman min to ko, masang to kay ilisin san. Hay, ilisin to san. Pisafelac. Ya pisafelacan, dadaya, mifolod. Mifolod, salafii, ay ra, dafak, kero. Matiraay. Malepon kora nani, ilisin sato. To, harap malahok, makero, harap malahok, makero. Atek pito romi'ad, tari pakerangan, tari pisakap, enem a romi'ad i, mipihay. Ira pihay, ano mato'asay tiya haw, oni o misalakat saway. Sa ira romaan, sa ira pasasolot. Tayni i sasikoan, sa ira to kaciriko', fa'inayan, fafahiyan to. Oni fafahiyan han to masakapokapot, patakih. Ikaka to no fa'inayan, kora saan fafahiyan. Ka'afa'afang, ka'afa'afang sato. Mahaenay ko fafahiyan. Caay ka fafahiyan sa tonasiyaw. Caay ka ko tonasiyaw, nengneng tawa han ako. Wa, hatiraay ko, hatiraay, todong to likakawa no niyaro'. Mahaenay ko tiraay ko niyam sa taman hananay. Malepon to ko ilisin. Malepon ko ilisin to ray. Ta caciyaw haca ko mama no kapah, mafana' to ko kapah, mama no kapah ko likakawa no finawlan. Tatayra sa milicay to mikakitaan, misitapang to ita mikacaw sa, ira pikacaw hananay, todong to misimaw to niyaro'. Raymi to raho misimaw to niyaro' sa, ira ko karo demak sa, sa'ayaway mikacaw hananay, ira ko pakarongay. Ano comod sa no pakarongay kami saan, micomod to na finawlan i, caho kafana' sa. Pasinsin no, ano misawaday to karong. Ta mistik sa ira, sapakaen to mato'asay kakalas. Hanay. Mistik kora kamangay. Kora kakalas, kira sa i safi. O maan ko tayal no mato'asay? O maan ko sakafana' to misanga' to fakah, atapes, fasolan, safitay, o kanas, takoyodan? Oniyanan ko sakafana' no mato'asay misanga' to, ira pikacaw hananay. Masasalasalal sato mikacaw ira to matira ko tayal. Ano ira ko maan i, caay ka deng ko tipid no finawlan, na say mito'to' to kilang karo tipid no finawlan. Ano malahok tini ko finawlan karo tipid, sisiran ko datang sa mahaenay. Ira ko tayal koranan. Saka malepon, tolo a liyah ko nika saliwliw no ka, na tolo a mikacaw i, mangata sato ko 8 folad, saka ta 9 folad. Mangata to pifalican ta. Aya, mifalic to sa, misanga' to to loma'. Nawhan to ray, cikat, hacikat, cifaliyos itiya. Makari'ang no faliyos ko loma'. Ya maloyoh ko loma' tiya i. Ira ko, matiya ko finawlan. Maca to ira kora cicinong, malamama no kapah. Liliyon to ira ko finawlan. Miyokayo to loma', maloyohay. Miyokayo to loma' tiya patireng, pamocek tora loma' i. Pakotay to hecek. Tiya o fadaho ko loma'. Tiya kacak ko anini, tobo, o ka ko polo. Tira ko ni saka mahaen kora isisi to ray, maraod to kora pifalican sa, pa'away to ko loma', pa'away ko finawlan. Sa tayni pa'away ko kapah, tayni i loma', sa caay ko mato'asay. Sa pifalic to loma'. Ya masaloma'ay to loma' mamini. Tina ko sapakay cecay fafoy. Loma' cecay fafoy. Tora misanga'an to loma', mifalic, mimamaan. Hatiraay ko todong to pisaloma'an, hanay kora pifalican to loma'. Hatiraay kora todong to saka mangata to misongat, masonga' ko loma' sa. Hatiraay kora pifalic hananay no mato'asay sa. Hatiraay na. Masa misimisi. Sa itiya sato maraod to kora pifalic. Malepon to kora pifalic. Hatiraay kora todong to sisi no misanga'an no kakitaan no niyaro'. Ta kakitaan niyaro', ta cak koranan. Koray, cingra o mipatay karo tayal no niyaro', i mama no kapah. Sa itini sa, ci mama no kapah, mafana' misisi to, i kakawa to niyaro'. Ta malepon ko fangcal no niyaro', cima ko misanga'ay, mama to no kapah. Hatiraay ko pinangan no, tiraay niyam i sata'amanay. Kaya malepon to koranan i, kora pifalic, manta pipanay to, pipanay to no pasafa. Pipahar o panay pasafa, ta siyongat, sa siyongat itiya. Hatiraay ko no teloc, ko saikoray ko no, misiyongat sato i, mapapalipali ko kapot, pakalomaloma' sa, misokaay loma' ko kapot sa, 'aloman to i tapi', wa kahiyan, ko kamangan, wa hayo, kamangan, pacakay ko matiraay. Ya, ilisin sa ka sowal ta han. Ayan, ayo, ilisin. Magkatasus iya. Ya kailisin sa ka sowal ta han. Hatiraay, raos to kora mani, sasacopoan ta itiya han, mahaen sanay, miilisin itiya hay. Nani miili, tira kailisinan. Masowal itiya han, matira ita tayni to i, sa pipalican, malepon pipalican i, sa raos, pipanayan pasafa. Ara pasafaay, siyongat, siyongat. Hatiraay ko todong tora, niya masisiya, malakakitaan. Misanga'ay to finawlan. Nito mama i papa. O tireng saan o tata'ong no niyaro' a kakitaan hananay. Ano milicay ko mama no kapah to kakitaan i, pasamaan kita sa. Ano fangcal ko ngoyos no kakitaan i, fangcal ko demak. Fangcal ko demak, hay ano sa fangcal to ko demak ta. Hananay kora, so'elin pita'ong ta to, so'elin o mamirepet to niyaro' a hecek no loma' a kakitaan, hatiraay kora. Hatiraay koniyanan, roma sato a sasowal no mako. Koni paka, hatiraay o mararaway to kinangan no wayway ta i niyaro'. Ira ko sowal no mato'asay haw, ira ko cicapaway, ira ko mi'osaay sanay haw. Oniyanan haw, o ciraraway a pinangan no matiniay, o pangadi'ay to ngangan no niyaro'. Ora cicapaway hananay haw. Oniyanan i, ora fa'inayan to ra, na ciramoday to. Ora fafahiyan haw, cifa'inayan. Ora fafahiyan, raramod i, cifa'inayay to. Ora fafahiyan, ciramoday. Maca to mararamoday to i, mikilim to roma. Mika mi manhang. Ma, micaliw to fafahi to, macanora. Matiraay a, apa i, to ya ma'acek finawlan matiraay. Matini cicapaway, matiraay. Kora cicapaway hanan. O sowal to pina caay to ko toping, o tefoc han to koranan. O tefoc hananay nora i, caay ko kolong, pahafisad, tefoc no matiraay. Itiya haw, mako no mato'asay. Ano pakayni itini tira ci mi'osaay hananay. Manengneng kita ko kapah to kailisinan. Ilisin ko kapah i, o roma pakitihen no mama no kapah. Tokay i no kira kapah. Haw, fangcal katataman nira, ora ko ina ko mama nira. Hay, fangcal sa. Nga'ay sato. Ira ko demak no fa'inayan, tayra mitapi' fafahiyan. Tayra mitapi' fafahiyan i, dadaya sato, mangata panokayan to, sa panokayan to, dadaya. Itiya haw na ira ko tingki, ato sa ko dawdaw. Seri sa mitotong ko lapan ko dawdaw tiya haw. Tayra siwa ko toki. Ira ko toki tiya. Mafilo ko lafi to sa, pasang. Jadi, ira. Tayra caho ka tokan, ira to minokan, sera kira, mihiay, mitapiay. Tayra sa i loma'. Mafawah, fawahan pakayni sa tata'angay fawahan i somod. O tawa sa mato'asay. So'elin to mararamod matiniay. O roma ora tatiihay pinangan i, ira ko kapah. Maolah cara mapeter. Ma'osi mato'asay. Saka nga'ay cara tatosa. Masamaanay ko faloco' nira kapah. Ya, awas, ko tatiihay awas. Masamaanay ko pinangan nira kapah. Matokay. Ano masamaanay, caka fana' matayal. Ma'osi ko roma no fafahiyan. Mana kadaf ano, so'elin kadaf ko tayman han. Sa matiraay. Ca pararamoden. Tadadaya sato mitakaw to. Moraw, osa, na mitakaw to lafii. Pakayni salawacan. Pakayni lawac o patih. O patih pas ato pasitimolay fawahan tiya haw. Patih i, o sananoran tiya haw, sasingaran, kanini haw. O sananoran, mato'asay tiya haw. Macanay misafalawan fawahan o sananoran. Tiya, ira ra mi'osaay fa'inayan, tilimen sato ka fangcal faloco' niyan, sapiolahan to fafahiyan. Sa tayra mitakaw, osa, mitakaway kora, osa hananay. Pakarik i sananoran somod. Itiya haw na, mahecaday to mita kafoti'an anini, sa itiya haw o takar, sa nga'ay ini, sa no kakaten, sa nafo, sa kora fa'inayan somod, sa. Matira taharian a loma', loma' samaan to lafii, ngeli', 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 na saratek, matengil na mato'asay, maan kora lami ngeli'ay sa. Nanam tekingay, matatepi to ko tatirengan no tatosaay sa. Hatiraay kora ta, merepet sato kora, mararamo ano ma, caka to matatepi ano. Merepet sato kora, ma, caka to niya na tefoc, tefoc koranan, toni o, ma, caay ka tama pakayra, pangadi'ay to ngangan niyaro', sa kora, sa tefocan, caay ko pahafisad to kolong, mahaen itiya haw ko matiniay. Saka, ita o tiniay, miharateng koranan. Iraay sa mahaen kora, todong ko mahaen, o caciyaw mahaen. Ci, caayay tahan ko mato'asay to, caay mahaenay. Sa itiya haw matengil ko mato'asay. To adihay, o roma ciwawa tira, ciwawa tira. Oni haw, o lalicayen haw ko nicay. O caka tefocen kora. Hatiraay ko kora kafokil ako. Caay likakawa to. Ya, koya ko niyaro' ko niyanan. Ano mararaw to niya pinangan i, hatira ko tefoc. Anay koranan to sakay tini niyaro', saka nga'ay no, saka cingadi no wayway no niyaro', to ngangan no niyaro', hatira ko nitodong to. Ma, sa niyaro'ay a likakawa, sa tefocaw to tiniay. Sa, nihanhan ko niya. 还有时间吗？ 10分钟而已啊。还有10分钟。 还有10分钟。 很长。 没有就算了，没关系。 可以接一下。 没有就算了。 Ako a pacaciyaw, sakaikor ha. Mafana' caciyaw to no 'Amis ako, saka apa to caciyaw to no 'Amis ako. Matodohay kako caciyaw. Mataka 'aloman ko mataway ko caciyaw ako. Mahaen ko ra, inay to mihecay ta. Ciw nana sa, inay to loma'. Caay to kafana' to likakawa no loma'. Sa, ilisin sa, nokay ta to ni, hanay pinangan no loma'ay. Ta mafana' ta to likakawa. Sa, no likakawa to ni ha, i niyaro'ay caka ko masofoc, faloco' ita i, midipot ta to niyaro', tingita to likakawa to niyaro'. Sa, ilisin, misongac, mimaan sa, maminokay kamangay, sa kita pinokay. Mihalhal to pinokay no wawa, onini to ko sadayon ta to wawa, ta malatamdaw ko wawa no mita. Sa tayni sato, iki to hani, ira to ko papakafana' tini, mata ci 蔡教授, to ci 黄教授, polong marasinsiay tini. Ira ko na demak to tini ha, demak sa ko faloco' ako. Onini to papakafana', nai masatamdaw ko ni wawa. Nai, ni maca to tini i niyaro'. Pitengil to caciyaw. Sa, mahaen ko mako a pinangan a pinengneng to, ni o sakanga'ay no mita. Nai to i niyaro' a likakawa, o sapalatamdaw to wawa no mita. Ira sato ni, ora mamicodad a wawa. So'elin na hapa. Ya, ano ko finawlan. Ano maan ko demak no finawlan, o likakawa no finawlan i, ano mimaan hapa. Caka papinokayen, caka itini ano demak tini. Ano to ko saan ko kamangay, pakafana' tini, sa na anta likakawa, ya hana, pacay to sa, tini hana to. ありがとうございました。太紧张了，紧张了。 Aray han ta ko ci Mayaw, 前总头目, so'elin to ko mira nafana'an, nanay tingil no mita, 'afoten ta, kecepen ta ko sowal no ni Mayaw 头目. Dodo sato, 教授，要不要一个一个？好，dodo sato, ya saka tengah ilolong, anini ya 市总头目，本来是很大的，现在是缩小的，市总头目，啊，是更大，更大 sa, ada ika to, o mira sato ko mamisopay, o mira sato pasadak to, samaanay ko kakitaan hananay. Haw, papi'eng kita. Kawan na. 还有这我们的评论哈，我们那个评审哈，ato ko sinsi, polong no kakitaan, nga'ay ho kita. 不要计时好不好？因为我很长的，因为应该刚刚马耀应该还有5分钟才对。这次哈，我收尾了，你谁过来的吧？Saka itini o kakitaan hananay. So'elinay to kina demak ta anini a romi'ad. Nano cira a lipay tahanini. Ira aca ko roma, cecay nina sowal. Nano tira i pakarongay, tayra i kakitaan, o mama no kapah, kina sowal i, rini ta, marakoay koran haw, 这个就是一个结构了，anca kahanen ta i, caka sanga' kira, kina matiniay likakawa no mita, 所以说从 depdep, tayra i pakarongay, ciwopihay, cifohetay, ciparoday, mama no kapah. Sanay kina kakitaan i sa. Ano sanga'an ta kina demak anini 各乡镇市 haw, 很漂亮 sa kako. 就是 kano sowalan haw, 讲一年也是这句话 kina demak anini haw. Saka itini kakitaan hananay haw. 每个人都没有碰过了。O kakitaan hananay, anini ko sowal i 头目 sa. Ano tomok hananay, nanitini i Kariponan ira kira tomok hananay a sowal, atama no me san. Ini ci Cay Liway ko mafana'ay to no Ripon isa haw. Ira to, ira ko mo, 不是木头的木 o. O, ira minengnengay kira ko ngo. To mata, saan ko no Ripon sa. Awaay ko tomok sanay no mita Pangcah. Ay, no mita no Holam i, tomok saan caka tatama, 应该是酋长, saan ko no tiniay i Panaka haw. 就是 o kakitaan hananay i, itiya haw haw, i mokasi haw. O sowal kora kakitaan hananay. Tanini han to kakitaan han ta. Aw, tomok saan tomok. Tatama haw ta, nanamen ta ko sowal to. Sato kakitaan kita. Ya tayni sa, 那个 tomok no 乡镇 sa haw. Kakitaan han kita miliyaw ta. Nanam, nanam sato. 那 ko niliyaw, 是 tomok saan. 变成 payromo saan. 因为现在的孩子什么木，就是木眼的木嘛，minengnengay ko mo hananay haw. Saka itini tomok hananay haw. Itira haw i mokasi haw i, o sikining no tomok haw. Tatipa, malawad to no cila ko pisarawan. Ko ni, 1月1号, awaay ko 1月1号 sanay ko Ripon tiya haw. Mahapinang pisarawan hananay no Pangcah i. 就是1月1号, misa'emay, misafelac kita, ya. Ya, saan kiya kakitaan itiya i, 'aloman ko mafolaway, kita saan ko polong nani Posong tayni Kaliko haw. Saan ko mafolaway kita. 为什么 ira ko kakitaan han? 就是比如说，我是花莲玉里的 tamdaw haw. Awaay ko tamdaw nina niyaro' namo itiya, sato mafolaway. Nani tiniay Langasan, Pasakiwit, tayra i Tafalong, tayra i Pa'isalan. Ta, mafolaway tina mararamod itiya haw. Tayni cira tina niyaro' i, tatosa mararamod. Mana, mana sato ko icowaay a malinay. Mikitapi' tina loma' miray ira todongay no misatoptopay, misatapila'ay, saan kora sowal saka. Ira ko todong no pacidaray kamo, misa'oraway kamo, misatalahalay kamo, saan. Ira, ira ico, ico nina Pangcah koniyan, saan kora saka. Ira ko raraw no niyaro'. O to, o kakitaan hananay, ira ko palafoay no niyaro'. Ira ko mitakaway no niyaro' to losay. Mitakaway to kolong. 反正 ira ko pades no niyaro'. Ira ko adada no niyaro'. 就是 kakitaan, misanga'ay. Cima ko mamisanga'ay, ini haw ko kataw hananay. 头目的下面有一个 kataw. Ira kataw hananay i, 就是监督、督导，就是 mipatekocay, 在 ko tomok, 在有一个 ya kataw hananay. 他就是 o maan ko raraw iso, takaw to kolong. 好, o maan ko tefoc, 就是 ya kataw ko misempanay, 以前没有法院, awaay ko tayni, no mokasi haw, caay ka 'araw ita haw saan ko sowal no mato'asay ita. 所以我们不要忘本 to sowal no mato'asay. Sa, ira kataw. Naway ira kataw i, sapakaya, o tomok, o kakitaan kira mi, hay ka. Hatira ko sowal no kataw, fakingen kina mitakaway to kolong, mangko faking. Mali o maomah to, sa ko ira 一条牛。Mitakaw to losay, 也是 faking 以前的人, awa ko mitakaw, ko caay ora koran takara mitakaw, matokay matayal. Sa, tayra i kakitaan, tayra i kakitaan i, o maan ko, ano ko, pawal sa iso mitakaw kina losay, ano to maki, mahaen kako, kakitaan, awaay ko kakaenen namo sa. Manay, caay piparo, caay pihiya ko kakitaan, 就是 ya kataw. 他要处罚就怎么处罚，好，就是 pakato ka 'aloman ko pifaking kina tamdaw, palatamdawan cira. 知错能改就对了啦，好，maan ko kiwing ko no Pangcah tiya, 好. Sa, na ito kira, ira to ko lifong no niyaro'. Ami, o matiraay o 感冒, asa sa ira ko lifong, ira ko lifong saca no, ya, awaay ko ising. 过去, awaay ko 里长, awaay ko 里长, awaay ko 里长, 没有里长，也没有代表，也没有议员，也没有立法, itiya haw kora. 就是 kakitaan, dengan ira kakitaan kira, tata nga'ay no niyaro'. Kamasa, ira kira kakitaan sa, tomok, tanini. 其实我们在社会, ira ko no demak no 'ilo no mita 全部交给法院 anini haw. Sa 过去，我们讲过去就是没有法律，就是有尊严。Kira kac no mato'asay itiya haw i, mokasi ho. Sowal, caay ka'araw ta i, saan ko sowal no mato'asay ta i, taninian ta kira kongko nira mato'asay tiya. Ano wawa to no mita no cila, hanan kita pakongko. Saan, 就是 o kakitaan haw kita, o kakitaan to tomok haw. Ya, kafana' kita. Kakitaan kako sa kita, 我们也没有说像以前这样。 Hanan ko likakawa, 不用。我们现在有法律嘛，有那个顾问而已。就是我们最主要是说，我们要不要忘本，要传承我们的文化习俗。Sato kira, paro to ko ilisin no niyaro'. O, sato kira mama no kapah, milekal tini i hakaraway no 'atol. Milekal to finawlan, awaay ko kampo itiya ho, lekal nanay. Anini a romi'ad, masa'opo ko kainayan tini 'adawang. Sefi, ano mita o Taytongay haw. Ira ko sa'opo no mita o kapah, saan. Kira mama no kapah. Kira mama no kapah. O, ya ci'opihay, ya ciparoday. Aray, depdep, pasa'opo i sefi, saan. Kira to ko sowal. Anini a romi'ad. No cila, miteka to kita milisin. Caay mi'eca a cecay, ira ko pokoh no niyaro'. Saan ko riya, ira to ko kakitaan. Hay, ira sa kapah, marawad to ko todong no harap no pipanayan no mita. Ira i ko lipahak no mita. Sa anini, ira i ko todong no ilisin. Saan ko rano no kakitaan ira sa. Hay, kamo kapah, ano ka, ko kamo haw, hanan to haw. Milisin kita, mako to ko sapanay. Sa, 就是我们就是收割好了，才有个丰年祭，然后就是头目，要给他干啥呢？还拿，咱们还过 kapah，没得，还要过 kimoris，mi kimoris，还过那么过 pasatip，ya mi ilisin. Sa ko mi'ad ko pitafak to tarawadaw. Ya, pakaenen kina mama no kapah. Ya, sa kira depdep mata kongko no ayaway a honi. 就是从 pakalongay tay mama no kapah kira kongko sa. 就是一个结果, masacecayay kina demak nina 原住民 nano to'as, taray kakitaan. Hay haw la, o kakitaan kira mama haw. Hangko, ci Kawasin ato ci, kira mapapanaay na sa. Sapo to, inian kina sowal haw. O kakitaan hani, 最严格就是 cecay ko sowal no tomok. Hay, sa o kapah, awaay ko pacoriyay itiya haw. Kamasa, mala to ko ilisin. Mitapolo to ko tomok. Misi'ayaw to nawalian. Mitepot to papah no rooh. Pasaray i, pasawaliay ko papah no rooh. Ira ko leteken to sapiwaciwac to misataray ato tatiihay no demak no niyaro'. Saan ko mato'asay. Ira ko tala no kakoy, ano foting, o 'omay, hakhak, siraw, ko sapipetir ira to pakan to to'as. Sa tahanini ira, madodoy ita haw. Aka mitolon to ko kakitaan to to'as no mita i Cimalatawan. O, ayaway masosor. Cina ci Rakawa ci Sera. Namo namo ho koniyan a nangatoan sa tahanini. Hay, kabawan namo sa inian, ira matato, iya ita tahanini. O masidayay matato, iya no mita anini o Yecomin misapancahay tini tokay. Dengan to o riko', o kero, o radiw. Hatira to ko matato, iya no mita anini tani tosi. Yano to'as a likakawa, mato sowal i honi to mipaloway, o sete, mamaan haw, 已经不是不管用了。 其实我们还是要给我们的后代说，mahaenay ko serangawan no mita itiya haw. Sanay saka, anini, 我们原住民 tini tokay, 能不能我们做这个 kakitaan 的话， ya, hanen kita ko piling umokot mita to niyaro'. 哪怕是我们这个桃园县市这么大一块，这个部落 anini ira kira 乡镇市哈，这个都到嘛哈，我们这个联络人哈，一定要给头目听啊，给他们的那个课程啊，你呢，也要念啊，几个教授的哈，我觉得好，是吧？ 还能到过比来呀来，mita to 头目干嘛干嘛，就是说重点。就是我们 kakitaan 的那个 pakayraan no likisiyaw 一个章程，一个它的结构，就是 nani pakarongay, aray mama no kapah, aray kakitaan haw. Hatira, ano sowal haw, 讲不完，一个月 yana. 这就要做动作，sanga'an pa mihingato, tiya mahapinang, na hanasa. Kita o kako niyaro', mamanasang han kako sowal. 比如说我中坜, hay, hatira alaen kako depdep, alaen kako pakarongay, alaen kako cipopihay, alaen kako cipohotay, ciparoday, tahira i mama no kapah. 要这样做才有这个 tano sowal han anini haw, 没有做一个动作，可能 tano sowal sa ka cecay, tahira ko kitanan kina ma'oripay kina Yincomin yo. O wawa no mita mafokah to tono Pangcah. Halo wawa ako, o laman kiso han, 没有参加过的 sa. Panokayen kira i niyaro', papisangka to nira 年龄, 16岁到十几岁, papikafong to selal to matama. 不用，我们在都会，我们快来做，而不是说民主，凭证。一个，几岁到几岁，sanga'an kako selal，18岁到几岁，要4年哈，4岁以内做一个 selal，4岁做一个 selal。 可以做啊，有比赛跳舞啊，还是 ira ko maan ya, alaen ko no atoran, maanen ko pilikakawa, maanen ko pitapa, 不用打吧，我们做仪式就好了。 哎，这个很快就做，马上让这个 matini a likakawa tayo. Icaka han i tamiyanan a panosoran a yo. Kamo kita mala sinsiya ho. Sanga'an kira codad, 做一个，会弄一本书嘛，哦，要不然 patalan i 原民会也可以，你给他博士 ira 去蔡中涵啊， 他是专业的，然后就是这个，然后你改了要讲讲了，我这边不要讲很久了哈。这个因为我们已经沟通了啦，然后你，哎，这次的沟通，那个 tomok kakitaan haw, 重点就是 anini ko raraw no malinaay, mitakaway, miman, 就是 kakitaan ko midemakay kina ilo, ato raraw, ato pades no niyaro'. Mafana' ko kakitaan mitolon, misicil tina matiniay a likakawa. Sanay saka, to ka'adaw no Kacaw, yanan satikotiko, saan haw. Saka 重点就是我们年轻人，那你这类各县，各乡镇头目哈，有的台东、花莲，kita haw，不一样 ko likakawa. 只有一句话，也是那句话，就是说，以前的 kakitaan，只这公羊肉，一老口一肉，cima ka kakitaan, 每个乡村都有 kakitaan 啊， 不是说全台湾只有一个 kakitaan，不是。Ya, o maan ko kakitaan, o hongti, 最大的 niyaro', 什么事情都要经过他了。Ira ko mingoha, ira ko, 什么，像你黄金城那里，ira ko mingohaay, 也是头目要解决哦。 O maan ko tapang to mingoha. Caay pakafilo kiso, 对不对？一定是这样，caay pakatama kira to fafahiyan, caay kafilo, la mingoha to fafahiyan to tao, mafapingan koran haw, ni matefoc, malikolokol. Sa solinay, kira matira itiya ho, kokol, ano, tanta itiya ho, 变成这个 kokol, kokol no ya. Sa hatira haw, to ka, ano, tacaw, ano, hani, masamaan ko caciyaw no mipinonay itay, nira to pana, maca i hawnian ni Wang 教授 haw, hay no ma koran haw. Piw, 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 saan haw. 那个才是，我学不到那种的了，哈，因为我头目也不是那么专业的了，就是，然后我们那个张牧师也方便哈，solinay to, katayni to mitengil. Kiso minga'ay to sa'owac haw. Mifoting ko kapah, nawanen to ko kapah kira ya. Mifoting kiso ma'araw, misil mifoting, mata kiya foting kiso ma'araw ko. Kiso sesowal to mo. 也是，你看从那个时候开始，以前古代的时候就是一样，十几家而已，就是一个 kakitaan。Kira ko mamikowan kira, kira hatira, kira 就是一个酋长。O kakitaan, mamidemak kina polong nora, 啊，我知道还有3分钟半啊。那 mana sa ko sokolen, kita o tomok, 是不是过去我们这，咱们马来西亚哈，刚刚那个啥啊，是不是我们这些头目，明年 falohay to ko 机长 no mita i, kita o mala tomokay, 那个 heavy 不要讲了哈，那个我们再更新的机长哦。来开始跟他推论了哈。 Ini ci, ano kiso ko lipoy, 蔡中涵 awa, ma ko fangcal ako no mita. Sako sa, anini, 立法委员, tano sowal sa, saka sa, na anini kira, nama kita. Sa, 其实我们桃园市，我们要加油，我们要 falic kita ko 观念制度 ita. 什么自治法，啊，刚好自治归自治，已经几年了，还没有自治哈。是吧？那我们不要往这个，saikoray to. Aray han ako ko 主办单位哈，其实是由我们同盟协会给他 demak 好，就是说 kakitaan 啊，hati 给他 ko pagelalan，然后呢，上个礼拜到这个礼拜，讲完了，从 dapdap 打理你，慢慢 kapah. Kako ko kakitaan, katama han kako to saikoray to kakitaan, manang a samanen, 只有这样子。我们要尊重我们中原以前的古老的那个 pagelalan 哈。Hatira ko sa kakitaan, miliyaw haw kakitaan han to haw, aka kapitomok. Saka sa kanengneng, milicay to. Caay kiso a kakitaan han. Saka so kakitaan han, saka, wata, o no to'as a kakitaan. Tomo, aka han ita, nanam. Ano kako ko mararaway to, tomo, asa nai. Paki han to, penya, ora. 最后祝大家那个身体健康，万事都如意，aray. 我们两个是寿司。 来，我们的宣传科目，教授再给我5分钟，给他们一人2分钟，2分钟哈，1分钟啊，怎么不好？你在啊，matengil to no mita ko sowal no tato'asay, 县级头目 no mita ha, 总头目, ira mako a longoc, awa ka masadak nanga ko sowal, samaan ta patireng, pacoker itini misatoyingay ko kakitaan hananay. 好，那一个人2分钟啊，我们互相勉励一下，我们如何把我们的 kakitaan 的身份地位提升在我们的桃园县这边，也如何社区的头目如何去引导 no kasano niyaro'. 啊，makakitaan. 好，一个人2分钟，可以吗？好，好，3分钟。Mako a siping konini. 这个 siping, mako a licay. 好，等一下，那个，请 Mayaw, Mayaw 先从头目来。 Sa, hanahan ko ka somowal ita no polong ha. Sa ira koni o kalasafon ta koni a demak koni. Saka ira i faloco' ta sapihandaw ta. Itini han ta, 加油！Hapo ha? Ay, itini han ko mako a faloco'. Ano caay kita ka sowal ina matini. Faloco' koni faloco' saka itini. Ito to ni o kakawan no mita misa, kamisay itiya haw. A marocek to tini macodad to no mita 教授, ano cima to mamin to codad no singsi. Ta patatokotoko han to koniyanan. Na ira to ko todong to malakakitaay. Malakay, malakakitaan. Malakay to sa, maliliwat to ni. Hay, tapos. Saka itini han ako ko kahemek no faloco', a mahaen ta malasafon tini, mamidipot to niyaro' kita maemin. Sa hanen to ko kimad, a miofo, para tayni to fana' no kamangay to no likakaw no mita misa'Amisay. Ya han han no pacay ko sowal. Arigato. 好，aray to payni no ni Mayaw Tomo. Kami dodo sato, 县总头目。 哎，几分钟？啊，还有这。O sowal to, tiki tini to kakitaan hananay. Kita o polong no tayniay kakitaan. Caay ka 'aloman kina tayniay a kakitaan. 我们桃园县一定要是多年的12个乡镇市的头目，12个乡镇市就两三个给他带你爱好，那个他们啊主办单位，我要给所有乡镇市的同 kakitaan 要了解这个今天的课程才对。我们有128个头目，包括社区，把那个括号你给他，你那个头目给他，这弄好定你给他头目，这个括号。其实虽然是我们头目协会协办，是没有错，但是 macangal ko to mamang, ala en ali kiya 乡镇市啊，还是各社区代表三四个最好。 这个课程很可惜哦，没有机会了呢。是不是你们还要办吗？没有了呢。你还要申请跟多少人？对啊，我们是把主办单位哈，马上跟他开始 pakarangan kami na. Ano han so hay. Awanen, mangolyo ci Cesong hanan. Palifon han so paro, 他就要回台东了，马上给车费了。Saka ko saka, 最好。 Saka ko palifon ta no pina kita pi singsi namo tina 课程 da ho. O sawon ko lima taka na. Ano honi kita ka, ano hakowa kita hakiya. Saka ko saka, kaka samisin kami.